မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ ယူႇလီၵတ်းယဵၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ပီတႆး 2119 ၼီႈ လိူၼ် 6 မႂ်ႇ 4 ၶမ်ႈ တူၵ်းမႅၼ်ႈဝၼ်းထီႉ 30 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 ၶႃႈၸၢႆးမဵဝ်းဢူး တေမႃးႁၢႆးငၢၼ်းၼႄႁုပ်ႈၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ ငဝ်ႈငုၼ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉသႅင်ၵႅဝ်ႉ ဢၼ် SSPP ၵုမ်းၵမ် လႆႈထွၼ်ပၼ်သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉ၊ ၼမ်ႉသၢႆၼွင်း လႆၶဝ်ႈထူမ်ႈႁၢၼ်ႉၵႃႉၶၢႆသွင်ၾင်ႇတႆးထႆး၊ ၼမ်ႉၼႂ်းၼွင်ႁၢႆးယႃႈဝူၺ်ႇႁၢင်ႈ ၵူၼ်းမိူင်းပဵၼ်တွင်ႉႁႄႉၶူမ်းၵၢႆး ဢဝ်လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉသေ တေမႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ငဝ်ႈငုၼ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉသႅင်ၵႅဝ်ႉ ဢၼ် SSPP ၵုမ်းၵမ်မႃးၼၼ်ႉ ၺႃးသိုၵ်းၶႄႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉ ႁႅၼ်းသိုၵ်းၶဝ်ႈပိုၼ်ႉတီႈ လေႃႇတိုၵ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 မိူဝ်ႈဝႃးဝၢႆးဝၼ်း ယွၼ်ႉၼၼ် သိုၵ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ လႆႈထွႆထွၼ်ဢွၵ်ႇမူတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉသႅင်ၵႅဝ်ႉ လၢတ်ႈတီႈႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ ပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ၼႃႈတီႈသႅင်ၵႅဝ်ႉၼႆႉ ၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸဝ်ႈသႅင်ႁၢၼ်ဢွၼ်ႁူဝ်ဝႆႉ၊ ယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ၸဝ်ႈသႅင်ႁၢၼ်ဢွၼ်ႁူဝ်ဝႆႉ မွၵ်ႈပၢၵ်ႇပၢႆ၊ လႆႈထွၼ်ဢွၵ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇမူတ်း၊ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇယူႇသဝ်းသွၼ်ႈတူဝ်ဝႆႉ ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၽွင်ႈ၊ ၵႂႃႇယူႇတၢင်းၼႃႈတွင်ႉၽွင်ႈလႄႈ ယူႇတၢင်းၶႃးၶဵဝ်ၽွင်ႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် တီႈငဝ်ႈငုၼ်းသႅင်ၵႅဝ်ႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်သိုၵ်းၶႄႇၵဝ်ႈၵၢင်ႉၵႂႃႇမူတ်း။ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇတႄႉ ၾၢႆႇသိုၵ်းတႆးလၢတ်ႈဝႃႈ ဢူၺ်းလီၵၼ်ၼႆသေတႃႉ လႆႈႁၼ်သိုၵ်းပိူၼ်ႈမႃးလိုပ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈယင်းလႆႈႁူႉထႅင်ႈဝႃႈ တီႈပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉတၢႆသွင်ၵေႃႉ ဢၼ်မၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႈမီး ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ႁူဝ်ၼပ်ႉတႅတ်ႈတေႃးတႄႉ ပႆႇလႆႈႁူႉၶေႃႈမုၼ်း။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ၵၢင်ၼႂ် သိုၵ်းၵဝ်ႈၵၢင်ႉမႃးလိုပ်ႈသိုၵ်းတႆး ၸိူဝ်းယူႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈၼမ်ႉမႃႉ သွင်ၵေး ၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်းၼႆႉ ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃးယူႇၸွမ်းဝၢၼ်ႈသွင်ၵေး ဝၢၼ်ႈၸၢင်ႉ ၸိူဝ်းၼႆႉ မီးမွၵ်ႈႁဵင်ပၢႆ။ ၶႃႈ သိုၵ်းတႆးသမ်ႉ ယူႇၸွမ်းတူၼ်ႈသၼ်လွႆႁိမ်းႁွမ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉလႄႈ ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်တႄႉ ဢွၼ်ၵၼ်မႆႈၸႂ် ဢွၼ်ၵၼ်ငိူင်ႉပၢႆႈၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈမူတ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉသႅင်ၵႅဝ်ႉၼႆႉ မိူဝ်ႈပီ 1989 ၼၼ်ႉ လႆႈၵိုတ်းတိုၵ်းတင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေ ၽွင်းၼၼ်ႉ ႁူဝ်ပဝ်ႈပဵၼ်ၸွမ်ႁၢၼ်လွႆမၢဝ်း။ ထိုင်မႃးပီ 2009၊ 2010 ၸင်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈပဵၼ်ၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ SSPP/SSA ၵႂႃႇ။ ၼႂ်းလိူၼ်ဢေႃးၵၢတ်ႉ ပီ 2024 ၼႆႉသမ်ႉ ၽူႈမီးၸၼ်ႉ SSPP/SSA ၵေႃႉၼိုင်ႈ တႅမ်ႈဝႆႉဝႃႈ ၸဝ်ႈလွႆမၢဝ်း ဢဝ်လုၵ်ႈၼွင်ႉပွင်ပၢႆ မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈၶိုၼ်း SSPP/SSA ၼႆသေတႃႉ ပႆႇႁၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇမႃးပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ပူၼ်ႉမႃးလၢႆသိပ်းပီ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇသဝ်းႁူမ်ႈၵၼ်မႃး ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ် ဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈလႄႈဝၢၼ်ႈၼိုင်ႈ ၽွင်းမီးပွႆးမီးလၢမ်း ၶႅၵ်ႇလီပၢင်ၸႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၵၼ်မႃး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၢႆးသိုၵ်းမၢၼ်ႈသိမ်းဢႃႇၼႃႇ ဝၢၼ်ႈမိူင်းသုၵ်ႉယုင်ႈ ဢမ်ႇၼိမ်သဝ်းၼႆႉ ၵၢၼ်တူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၶၢတ်ႇၵၢၼ်ၵပ်းသိုပ်ႇၵပ်းသၢၼ် ၽၢတ်ႇၽႄတႅၵ်ႇယၢႆႈၵၼ် ပဵၼ်မူႇပဵၼ်ၸုမ်း။ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ ၽၢတ်ႇယၢၼ်ၵၼ် ဢဝ်တူဝ်လွတ်ႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း ႁင်းၽႂ်မၼ်း တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်။ ၾိင်ႈလီႁၵ်ႉ ဢၼ်ယၢမ်ႈမီးမႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈႁၢႆၵႂႃႇ ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းလႄႈ ယင်းလီမႆႈၸႂ် တႃႇသႅၼ်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇမိူဝ်းၼႃႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ် ၽွင်းၶၢဝ်းၼႆႉ လွၵ်းလၢႆးၵၢၼ်ႁူၺ်းသူၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ၶိူဝ်းၵူၼ်းတေၸႅတ်ႈတႅၵ်ႇငၢႆႈၵၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းငၢႆႈၶိုၼ်ႈမႃး ၵူႈမိုဝ်ႉၵူႈဝၼ်းလႄႈ ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီၾၢင်ႉတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈထုၵ်ႇလီၾၢင်ႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵၢၼ်သေႃႇသူၼ်းၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊ လွင်ႈသႄႉၼီႈသုၼ်ႇတူဝ်ၵူၼ်း သႄႉၼီႈၼိူဝ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၼႆႉတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၽိတ်းၽႅၵ်ႇ ပွင်ႉလႃႇၵၼ်ၼိူဝ်ဢွၼ်ႊလၢႆႊၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၸၢင်ႈႁၼ်ၽိတ်းထၢင်ႇထိူမ်ၼိူဝ်ၵၼ်။ လွင်ႈၼႆႉ သင်ႁဝ်းၶႃႈဝႆႉမဝ်မၢင် ဢမ်ႇၾၢင်ႉ ဢမ်ႇဝႆႉသတိသေ ဢမ်ႇႁႃလၢႆးတၢင်းၵႄႈၼႆ ၸၢင်ႈၸႂ်ႉဢဵၼ်ႁႅင်းၵႄႈလိတ်ႈလႄႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်ပၼ်ႁႃၼႂ်းၵႄႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ပေႃးထုပ်ႉၶႃႈႁႅမ်ၵၼ်ဢမ်ႇႁၢင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈလႆႈယူႇႁူမ်ႈမိူင်း ယူႇႁူမ်ႈဝဵင်း ယူႇႁူမ်ႈဝၢၼ်ႈ ယူႇႁူမ်ႈပွၵ်ႉ ယူႇႁိမ်းႁွမ်းၵိၼ်ၸမ်ၵၼ်လႄႈ သင်မီးပၼ်ႁႃၼႂ်းၵႄႈႁဝ်းၶႃႈမႃး ထုၵ်ႇလီဝႆႉၼမ်ႉၼၵ်း ႁူမ်ႈၵၼ်ၸွႆႈၵႄႈလိတ်ႈၸွမ်းၵၼ် ဝႆႉၸႂ်ယႂ်ႇၸႂ်ယၢဝ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ပၢႆးမၵ်းမၼ်ႈၵၼ် ယုမ်ႇယမ်ၼိူဝ်ၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း တိုၼ်းတေယူႇႁူမ်ႈၵၼ် ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ် ၵႂႃႇလႆႈမိူဝ်းၼႃႈ။ ယွၼ်ႉဝႃႈ လွင်ႈယူႇသဝ်းႁူမ်ႈၵၼ် ၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ၼႆႉ တေၸၢင်ႈၸုင်ၸၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၵတ်းယဵၼ်သိူဝ်းသႃႇ တေၸၢင်ႈပူၵ်းပွင် ၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းမေႃ တႃႇသႅၼ်းႁုၼ်ႈမႂ်ႇႁဝ်းမိူဝ်းၼႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈလႄႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇၼမ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ယွၼ်းသူးပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယွၼ်ႉၾူၼ်တူၵ်းႁႅင်းလၢႆဝၼ်းသေ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇ ပီ 2025 မိူဝ်ႈဝၢႆးဝၼ်း ၼမ်ႉသၢႆၼွင်းလႆၶဝ်ႈထူမ်ႈ ႁၢၼ်ႉၶၢႆဢၼ်ပိုတ်ႇဝႆႉ ၸွမ်းၽင်ႇ ၶူဝ်လႅၼ်လိၼ်မိူင်းတႆး မိူင်းထႆး ၼႂ်းဝဵင်းတႃႈၶီႈလဵၵ်းလႄႈ မႄႈသၢႆၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈ ဢၼ်ၼမ်ႉထူမ်ႈပွၵ်ႈၼႆႉ လႆႈဝႃႈပဵၼ်ၽွင်းတိုၵ်ႉမႄးလၢင်းႁွင်ႈ ၽဵဝ်ႈယုၵ်းယၢၵ်ႈ ၼႂ်းၼမ်ႉသၢႆ ပႆႇယဝ်ႉပႆႇတူဝ်ႈ ယွၼ်ႉၼၼ် ၽင်ႇတႃႈၶီႈလဵၵ်း ၶဝ်ႈထူမ်ႈၼႂ်းပွၵ်ႉပုင်းထူၼ် တႃႈလေႃႉ မၢၵ်ႇၵႃႇ ႁူဝ်ၶမ်း ဝၢၼ်ႈၵွင်း ၸိူဝ်းၼႆႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇၽင်ႇမႄႈသၢႆၵေႃႈ ႁၢၼ်ႉဢၼ်ပိုတ်ႇဝႆႉၸွမ်းၽင်ႇၼမ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၺႃးၼမ်ႉလႆၶဝ်ႈထူမ်ႈၼႂ်းႁၢၼ်ႉ ၸိူဝ်းတေႃႉၶူဝ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉတေႃႉပႆႇယဝ်ႉပႆႇတူဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်တႄႉဝႃႈ ၼမ်ႉၼွင်းပွၵ်ႈၼႆႉ ၶုၼ်ႇလႅင်လိူဝ်ၵူႈပွၵ်ႈ ယွၼ်ႉမီးၵၢၼ်ၶုတ်းႁႄႈၶုတ်းၶမ်း ၼႂ်းၸႄႈတွၼ်ႈမိူင်းသၢတ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈ။ လွင်ႈၼႆႉ ၼႂ်းပီ 2025 ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉမိူင်းၾၢင် မႄႈဢၢႆးၶဝ် ယၢမ်ႈၼႄၵၢင်ၸႂ်တုၵ်းယွၼ်းမႃး ႁႂ်ႈၵိုတ်းယိုတ်းလွင်ႈၼႆႉ။ ပေႃးမႃးတူၺ်း ဢၼ်တေတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းယူႇလၢႆမၼ်း ဢၼ်တေလႆႈတဝ်ႈၵုမ်ႇတဝ်ႈဢုင် ဢၼ်မီးသၢၼ်ၵႅမ်ႇမီႇၵႄႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း ငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈတင်းသဵင်ႈ။ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ပၼ်ႁႃလွင်ႈယူႇလွင်ႈၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်လႆႈထူပ်းယူႇၵူႈဝၼ်းၼႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ၽူႈပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈ တေႁူႉၶိုတ်းတၼ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းသွင်တွၼ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းၸၼ်ထိုင်ဝၼ်းသုၵ်းၵူႈဝၼ်း။ ၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး ၵၢင်ၼႂ် 9 မူင်းလႄႈ ႁုပ်ႈၶၢဝ်ႇဝၢႆးဝၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး ဝၢႆးဝၼ်း 5 မူင်းၶိုင်ႈ တီႈ သျၢၼ်းၼိဝ်း ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၽဵတ်ႉ တင်း ထႄႇလီႇၵရႅမ်ႇ ႁူမ်ႈပႃးတီႈ ယူႇထုပ်ႉ ၼႆၶႃႈလႄႈ ပႂ်ႉပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈသေၵမ်း။ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈလွင်ႈသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းထုင်ႉၼွင်ႁၢႆးယႃႈ ပဵၼ်တွင်ႉႁႄႈ ၽိဝ်ၼင်ၶူမ်းၵၢႆး ပဵၼ်ၶႆႈပဵၼ်ၼၢဝ် ယွၼ်ႉလႆႈၸႂ်ႉၼမ်ႉဢၼ်ဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ် ၼႂ်းၼွင်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၢႆးလင်ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝႆ ႁၢင်လိူၼ်မၢတ်ႉၶျ်ယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၼႂ်းၵၢင်လိူၼ်ဢေႇပရႄႇၼႆႉ ၾိင်ႈၾႃႉရႃႇသီႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ ၾူၼ်တူၵ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼမ်ႉၼႂ်းၼွင်ႁၢႆးယႃႈ ဢူၼ်ၶုၼ်ႇ။ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းယူႇၼႂ်းၼွင်ၶဝ် လႆႈဢွၼ်ၵၼ်ၸႂ်ႉၼမ်ႉၼွင်ၶိုၼ်းလႄႈ ဢွၼ်ၸပ်းတၢင်းပဵၼ်တွင်ႉႁႄႈ ၽိဝ်ၼင်ၶူမ်းၵၢႆး ပဵၼ်ၶႆႈပဵၼ်ၼၢဝ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈၼႆႉ ၼၢင်းယိင်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ သျေႇဝႃႇၵျီး လၢတ်ႈတီႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼမ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇၸိုၼ်ႈသႂ် တႃႇၸႂ်ႉၵေႃႈဢမ်ႇမီး ဢမ်ႇၸၢင်ႈၸႂ်ႉၼမ်ႉဢၼ်လႂ် ၵူၺ်းလႆႈၸႂ်ႉၼမ်ႉၼႂ်းၼွင်ၵူၺ်း။ ယွၼ်ႉၼၼ် ဢွၼ်ၵၼ်ပဵၼ်တၢင်းပဵၼ်ၽိဝ်ၼင်ၶူမ်းၵၢႆး လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵေႃႈပဵၼ်ၶႆႈပဵၼ်ၼၢဝ် ၵေႃႉၼိုင်ႈယဝ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈ ၽူႈၵႂႃႇၸွႆႈထႅမ်ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လႆႈလၢတ်ႈတီႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈမုၼ်း ႁူဝ်ၵူၼ်းထူပ်းၽေး 800 ပၢႆၼႆႉ ထူပ်းတၢင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇ လွင်ႈယူႇသဝ်းလႄႈ တီႈၵႂႃႇ ၽၢႆႇဢွၼ်ႇၽၢႆႇလူင် ဢမ်ႇၵုမ်ႇထူၼ်ႈ။ ဢၼ်တိုၵ်ႉလူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ်တႄႉ မီးတင်းၼမ် ပိူင်လူင် ၼမ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၸႂ်ႉလႄႈ တီႈတေႁဵတ်းတီႈၵႂႃႇၽၢႆႇလူင် မၢင်တီႈဢမ်ႇမီးလႄႈ လႆႈၵႂႃႇယွၼ်းၸႂ်ႉႁိူၼ်းပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်သေလူဝ်ႇၼမ်ႉၵိၼ်ၼမ်ႉၸႂ်ႉယဝ်ႉ ယွၼ်ႉတၢင်းပဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈလႄႈ ယႃႈယႃၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈလူဝ်ႇ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ လွင်ႈပၼ်တၢင်းႁူႉ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈလွင်ႈပၢႆးယူႇလီၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လမ်ႇလွင်ႈတႃႇၵူၼ်းထူပ်းၽေးၶဝ်မႃးထႅင်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶၢဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽူႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶႃႈ ယိင်းသဵဝ်ႈၶၢဝ် တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉတီႈဝႅပ်ႉသၢႆႉ ၾၢႆႇတႆးႁဝ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ၶႃႈ ၶၢဝ်ႇမၢႆငဝ်းႁၢင်ႈသဵင် ၽူႈၶၢဝ်ႇတွၼ်ႈၸဝ်ႉ ၼႂ်ၼႆႉသုတ်းယဝ်ႉတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပႂ်ႉပၼ်ႁႅင်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈထႅင်ႈတီႈ ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၽဵတ်ႉ သျၢၼ်းၼိဝ်း တီႈ ယူႇထုပ်ႉ တင်း ထႄႇလီႇၵရႅမ်ႇ ၶၢဝ်းယၢမ်းမိူင်းတႆး 9 မူင်းၵၢင်ၼႂ်လႄႈ တၢမ်းၶမ်ႈ 5 မူင်းၶိုင်ႈ ၵူႈဝၼ်းလႆႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸုမ်းၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ သူင်ႇပွၼ်းပၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈယူႇလီၵတ်းယဵၼ် လွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈၵေႃႉသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။